Mau fakamālō atu ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he lea fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻo e folofola ʻi he Tohi Tapu. Mau kole fakavaivaiʻi homau loto, homau laumālie, kae tuku ke fakahinohino kimautolu ʻe he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. Pea mau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahā pē mei he fale ni ke tau maʻu mafapalu fakahoko ʻetau polokalama haafe houa fakauike ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau fakafelongoaki ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope, ʻi he moutolu ʻetau siasi ko eni ngalu ope. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, fakatauange ʻoku mou maʻu ha taimi lelei, ʻa e taimi ʻo e fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. Pe ko e lelei, pe ko e kovi, ʻe mālō ia pē huafa ʻo Sihova, he ko ia hotau ʻOtua. Ko e polokalama ko eni, ko e polokalama eni ʻoku muimui atu e polokalama ko eni ʻi he fakamanatu e senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Naʻa nau pea fifili pea u kole ki he ʻEiki pe ʻoku ʻi ai ha vīsone ke tau laka ʻaki ki he senituli hono hoko, tau kamata ʻaki e senituli hono tolu ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻomai mai kiate au e kiʻi konga ko eni, e kiʻi foʻi lea ʻoku toʻo mei he ʻIsikeli vahe 2, ngataʻanga ko ē ʻIsikeli vahe 2 mo Fakahā vahe 10. Pea ʻoku hanga pē ʻo fakalea pē, kai pē tohi. Kai pē tohi. ʻOku ʻuhinga ki he Tohi Tapu. Kai pē Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he ngaahi siasi kotoa pē ʻi Tonga ni, Māmonga, Katolika, Uēsiliana, ngaahi siasi Tonga, ngaahi siasi Tōkaikolo, Moʻui Foʻou, ngaahi siasi faka-Penitekosi, mo e ngaahi siasi kotoa pē, Pahai, mo kimoutolu ngaahi siasi Musilemi. ʻOku ou fakaʻamu ke uki kitautolu he taʻu ʻe 100 ko eni ka hoko ʻo e siasi. Tau kai e tohi. Kai e Tohi Tapu, hangē ko ʻetau kai e meʻatokoni ʻa hotau moʻui ke hoko e Tohi Tapu ʻo ʻai kakano heʻetau moʻui. He mou meaʻi ko e meʻa ko e lau ē ko ē ʻa e kau pālangi, ko e meʻa ʻoku tau kai, ko tautolu pē ia. ʻA ia ko e lahi ange ko ē hoʻo kai ngaahi meʻa ngako pea ʻikai ke feʻunga mo koe, ʻe hā mai pē ngaahi faingataʻa fakasino te ke moʻua ai. Pea kapau ko e tokotaha ʻoku fakasiʻisiʻi hoʻo kai, ʻe ʻilonga mai pē ʻi ho sino. He ko kitautolu ʻa e meʻa ʻoku tau kai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ia, ʻoku ou fakaʻamu ke tau vīsone ʻaki ia he fononga ko eni ʻi he senituli hono tolu e lotu. Tau kamata senituli hono tolu e lotu, ko e 2026 eni, tau laka ki he 2027. Pea tau pehē, ko ʻetau kaveinga, kai pē tohi. Talamai ko e vīsone ko ē naʻe sio ki ai ko ē, tatau pē vīsone ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli mo e vīsone naʻe sio ki ai ʻa Sione he tohi Fakahā. Pea ko ʻenau kai ko ē e tohi, kona ʻi hono ngutu, kae melie ʻene tō hifo ki hono kete hangē ko e hone. Ko hono moʻoni ʻa e Tohi Tapu, faingataʻa hono kai ʻo e Tohi Tapu. Ko e fuʻu faingataʻa lahi ia kiate kitautolu feinga ke lau ʻetau Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ou uki maʻu pē ʻa e polokalama ko eni ke lau ʻa e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, lau ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē. ʻIo, ʻoku ou fakamālō pē au ki he ngaahi feinga ko eni ʻoku fai ʻe he ngaahi siasi fakakalisitiane ko ē ʻenau kiʻi tohi, lau tohi fakaʻaho. Ka ʻoku fakangatangata pē foki e ngaahi fanga kiʻi tohi ia ko ia, ʻo ʻikai ke ne ʻuhinga ʻa e fanga kiʻi tohi ia ko ia ke te lau kotoa e Tohi Tapu. Meimei ko e fakakaukau e fanga kiʻi tohi ia ko ia ʻoku muimui pē he ngaahi lēsoni ʻo e Sāpate mo e ngaahi meʻa. Pea ʻoku ou fakamālō pē au ai, kapau ko e meʻa pē ʻoku ke maʻu ai ko ē hoʻo kiʻi kelesi mo e kiʻi koloa, pea ke lau ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke, sio, kapau ʻoku ke maʻu koloa he kiʻi konga ko ē, pe ko e veesi ʻe fiha ʻoku ʻomai, huanoa e fuʻu tēpile mahu ʻa e ʻOtua, kapau te ke hanga ʻo kai e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ʻai ke hoko ia ko e kakano hoʻo moʻui, ʻai e ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ke hoko ia ko e meʻa ia ʻoku fakakaveinga pea fakahinohino ʻaki hoʻo moʻui he ʻaho kotoa pē, hoʻo fononga, he tapa kotoa pē. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ke fehangahangai mo e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui, ʻoku ʻohake maʻu pē ʻe he ʻOtua ʻene folofola kiate koe. Fehangahangai mo e ngaahi mahaki, mo e ngaahi mamahi. ʻOku fakamanatu mai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu he Saame 34, ʻoku lahi e ngaahi mamahi ʻo e angatonu. ʻOua te tau ʻamanaki kitautolu, kitautolu ko eni kuo ngaohi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau angatonu, ʻomai ʻene māʻoniʻoni ʻo lau ʻetau māʻoniʻoni, ko ʻetau māʻoniʻoni, ʻoua te tau ʻamanaki kitautolu ia ʻe siʻi hotau mamahi. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻomai mo e kosipeli ko ia. Kosipeli fakatuʻumālie, ʻo nau manatu talamai ke ke tui ki he lotu, tui ki he ʻEiki. He ʻikai te ke toe folo foʻi ʻakau suka ko ē. Mou ʻofa mai ʻo folo hoʻomou foʻi ʻakau suka, ʻoku ou lea maʻu pē ki ai, mo hoʻomou foʻi ʻakau toto māʻolunga mo e mafu. He te tau mate kotoa pē kitautolu heni. Ko ē ko ʻetau nofoʻanga ʻatautolu heni. Talaʻehai ko e taʻefolo, te ke moʻui ai ʻo taʻengata heni. Mole ke mamaʻo. ʻUhinga eni ko e maama teuteu pē. Mou meaʻi talanoa ko ē ʻa Taivasi mo Lasalosi. Ko ʻene ʻosi pē maama ko eni, ko ʻene mole ʻo faingamālie kotoa pē ke toe fai ai haʻo teu ki ʻitāniti. ʻOsi ʻa e faingamālie ʻi he momeniti, meʻa ko e tā ko ē ʻa e tapu, e tā motumotu ko ē ʻa e fafangu, ko e tā ʻa e tapu. Tapu ke ke toe fai ha toe meʻa, ko e pehē mai ʻa e ʻEiki kiate koe kuo ngata ai. Pea mahino leva ko e tuʻunga ko ē ki ai ho laumālie ʻaʻaku, ka ʻoku fakaʻamu e polokalama ko eni. Ko ʻeku fakaʻamu ia, ʻaho ko ē tā ʻa e tapu, ke ʻilo ʻe koe te ke ʻalu ki he moʻui taʻengata. Hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi he ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ē ʻoku ke kai he ʻaho kotoa pē. Ko e folofola ena ʻa e kakano. Ko Sīsū Kalaisi ia. Kapau ʻoku ke pehē ko e tokotaha ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ka ʻoku ʻikai te ke lau ko ē Tohi Tapu he ʻaho kotoa, ʻoku ʻikai te ke kai e tohi, pea ke fakalaulauloto he tohi, pea ke ako maʻuloto he tohi, tonu ke ke toe fifili, toe fehuʻi kiate koe pe ʻoku anga fēfē hoʻo pehē ʻoku ʻoʻou ʻa Kalaisi, pea ko Kalaisi ʻoku ʻoʻona koe. He koeʻuhi ko Kalaisi, ko ʻetau tui ko Kalaisi ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻoku totonu ke fakahinohino maʻu pē kitautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ʻOtua ʻoku tau tui ki ai mo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko ia, koeʻuhi ke fai ʻi moʻoni ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Mou meaʻi ko e fekau pē taha ia ʻoku ʻomai ʻi he tohi ki he ngaahi ʻaho ni. He ko e meʻa pē taha ʻoku tau tunu mai kiate kitautolu kotoa pē ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fekau ko ē ʻoku ʻomai, ʻoku Ngāue vahe 17 ia ki he kakai kotoa pē, pe ko fē siasi ʻoku ke ʻi ai. Ki he kakai kotoa pē, ko e fekau eni, fakatomala. Fakatomala. He mou meaʻi ko kitautolu kotoa, ʻoku fanauʻi kotoa pē kitautolu ko e angahala. Fanauʻi kotoa pē kitautolu ko e kakai ʻoku tau fehiʻa ki he ʻOtua, tau fili ʻaki e ʻOtua, pea ʻoku hā ia heʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku kovi. Talanoa ʻa Paula ko ē Kolose vahe ʻuluaki. Ko e talanoa ko ē ʻa e Saame 14 mo e Saame 53, ʻoku pehē ʻe he vale ʻi hono loto ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua. Pea ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku lea ʻaki pē ʻe he vale ʻi hono loto? ʻOku hā mai ia ki tuʻa. Heʻene ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai, ʻoku hā ai ʻa e ngaahi ngāue kovi ko ia. Ko e vale ia ʻoku ne fai, kai ʻe he ʻOtua ʻi hono loto. ʻOku ʻikai ke fakamoʻoni ʻa ʻene moʻui. He ko hono moʻoni ē, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke tauhi ki ai, te ke hoko pē ki ai. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Saame 115 kiate kitautolu. ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi ki ai, ʻe hā pē ʻetau ngaahi moʻui. He ko hono moʻoni ē, kapau ko e ʻOtua ʻoku ke tauhi ki ai ko e ʻOtua ʻoku mate, ʻoku ʻikai ke lava lea, ʻoku ʻikai ke lava, ʻe pehē pē mo hoʻo moʻui. Te ke sio pē koe ki he faingataʻa, ʻikai pē te ke fie tokoni koe ki ai. Te ke sio pē koe ki he kovi, ʻikai pē te ke lea koe ki ai, he ʻoku ʻikai ke lea ʻa e toli ia. Te ke sio pē koe ki he masiva, ʻikai te ke fie ala koe ʻo tokoni ki ai. Te ke fakaʻamu koe ke maʻu mai haʻo meʻa mei he masiva. Ke sio ki ai. Ko e natula ia ʻo e ʻOtua mate. Te ke sio pē koe ki he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko he fonua, ʻikai te ke laka atu koe ki ai ʻo ke laka atu ʻo lotu, pe te ke laka atu ʻo faʻa laka ai ke fai ha tokoni. He ko e natula ia ʻo e meʻa, ʻoku ʻikai ke lava lea, ʻoku ʻikai ke lava sio, ʻoku ʻikai ke lava fanongo, ʻoku ʻikai ke lava ala, ʻoku ʻikai ke lava laka. Ko e natula ia ʻo e faʻahinga ʻOtua mate ko ē ʻoku tau tui ki ai. Ko e fekau pē taha fakatomala. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia, kapau te tau sio ki he ngaahi folofola fakamuimui taha ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki hono siasi, ʻoku hā ia ʻi he ngaahi tohi ko ē ʻe fitu ʻo e Tohi Fakahā. Fakaʻamu pē au kapau te tau lele ʻi vave pē tautolu, mahino pē kiate kitautolu. Ko e fekau taha pē fakatomala. Ko e siasi pē ʻe ua ʻoku ʻikai ke fekau ki ai e fakatomala, ʻoku fekau ke na tuʻu maʻu. ʻA ia ko e fekau ē, tuʻu maʻu he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga pē ke kai e tohi. Kai e tohi he ʻaho kotoa pē, kai vahe fā pe vahe nima he ʻaho kotoa pē, ako maʻuloto, ngaahi Saame, ngaahi potu folofola, lauloto, ʻe kai e tohi. Ko e pea ke tuʻu maʻu ai, pea ke puke maʻu e tohi, folofola ʻa hotau ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku fai ʻaki hotau sivi. Siviʻi kitautolu ʻe he tēvolo, fehiʻa e tēvolo kiate kitautolu. Talamai pē ʻe tautolu ko e fuʻu talākoni ʻoku tau fili, ʻa e tēvolo, ʻa Sētane. Talākoni ʻoku fehiʻa ia kiate kitautolu, tau puke ki he Tohi Tapu. Pea ko ʻene ngāue ʻoku fai kiate kitautolu, ko ʻene haʻu ʻo fai tau mo kitautolu. Naʻe ʻikai ke fai tau hotau ʻatamai, fakamanatu mai kiate kitautolu ʻetau ngaahi kovi he kuohili. Te ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa heʻetau fānau, pe ko ʻetau ngaahi nofo mali, ke tau mamahiʻia ai, faifai pea tau pehē ʻoku ʻikai ko ha tokanga mai ʻa e ʻOtua ia kiate kitautolu, hangē tautolu ko e kau ako ko ē he vaka ko ē naʻe toe matangeta ʻi Kāleli. Ko e ʻEiki, ko e te ke tokanga ki heʻetau tuʻutāmaki. Mou sio ki he lea ʻa e tui vaivai. Kae kehe, kae fakafetaʻi ko ʻenau lea ki he ʻEiki Māfimafi, feʻunga hono māfimafi, mou sio ki hotau ngaahi vaivai kotoa pē. Kae kehe, ko e fakaʻamu ke tau sio, ko e fakahinohino ko e meʻa, ko e fakatomala, mo e puke maʻu, tuʻu maʻu he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tohi ki ʻEfesō, tohi ʻuluaki, ʻa e vahe ua ko e ʻofa. Ko e meʻa ʻoku fakamatala ʻe Sīsū, ko e sio ko e ngaahi ngāue, ʻi ai ngaahi ngāue ka ko eni. Ko e meʻa ʻoku kovi ai hoku loto ʻiate koe, ko e liʻaki hoʻo ʻuluaki ʻofa. Kāinga, tonu ke tau fakatomala heʻetau liʻaki ʻetau ʻuluaki ʻofa. Manatuʻi, kapau te ke fakakaukau ʻa moutolu ʻoku maʻu hoa, ki he ʻuluaki taimi ko ē naʻa ke feohi ai, naʻa ke sio ai ki ho hoa, pea ke fakaʻofoʻofaʻia ai, pea ke fakaʻamu ke ke kaumeʻa mo ia, pea ke kaumeʻa mo ia, ke lava ke fiefia he talanoa mo ia he taimi kotoa pē, fai e talanoa mo ia, fakaʻamu ke ke sio ki ai, fakaʻamu pē ke ke lea ki ai, fakaʻamu ke lea mai kiate koe. Ko e ʻuluaki ʻofa ia. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke ʻoua toe mole ʻetau ʻuluaki ʻofa. Fakamatala ʻe Selemaia vahe 2, veesi 2, ke pehē ko ē ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻoku ou manatuʻi ʻa hoʻo ʻuluaki ʻofa kiate au, heʻeta ʻuluaki nofo he toafa. Hoʻo muimui kiate au, mo ʻena vilo ke nana nofo ʻa ʻIsileli mo e ʻOtua he toafa, ko e husepāniti mo hono uaifi. He naʻe muimui pē ʻa ʻIsileli, ʻio, ʻoku moʻoni pē ʻoku ʻikai ke hao uaifi haohaoa. Nau ʻilo tautolu ko e lāunga mo e meʻa kotoa naʻe fai ʻe ʻIsileli, ka naʻa nau muimui pē ki he Sikaina naʻe tataki ʻe Sihova. Nau muimui pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe akoʻi kinautolu ʻe he ʻOtua he toafa he folofola ko ē ʻa Sīsū, hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo mai e folofola ko ē mei he tohi Teutalōnome, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ia he mā pē, ka ko e folofola kotoa pē ʻoku tō mei he fofonga ʻo hotau ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke tau kai e tohi. Tau kai e tohi, ko e pole lahi taha kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻi he siasi, ko e pole ʻo e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, ke tau tui ki he Tohi Tapu, ke tau tali e Tohi Tapu, ke tau tali e Tohi Tapu kātoa, ʻo ʻoua te tau filifili pē ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai, te tau toki lave ki ai meʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ʻetau ʻuluaki ʻofa. Fiemaʻu ke ke ongoʻi maʻu pē ʻoku ke fakaʻamu ke ke fanongo ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua. ʻE fakaʻamu ke ke ʻā hake pongipongi kotoa pē ʻo ongoʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehalaaki, teʻeki ke ke fanongo koe ki he leʻo ʻo e ʻEiki ʻaʻau ko ia. Pea kapau ʻoku ke mohe, tonu ke ke fanongo ko e leʻo fakamuimui ko ē, tonu ke lea kiate koe kimuʻa pea ke mohe. Ko e leʻo ʻo hotau ʻOtua. Ko e ʻaho ni kuo lava ke tau tā e Tohi Tapu ke tau fanongo ki ai he ngaahi mītia ko eni ʻoku ʻomai e telefoni mo e hā fua. Tau ʻo fakamohe ʻaki kitautolu e meʻakai ko ē ʻa e Facebook mo e Instagram mo e ngaahi meʻa pehē. Ka mou sio pē ko e ʻaho ni, ʻoku tau ʻahiʻahi lahi, ʻoku tau feinga tautolu ke fakahā ʻetau kiʻi meʻa kotoa pē. Ka meʻa ʻoku ʻikai te ke fakahā ai ho ngaahi angahala, ngaahi vaivai, hanga ʻo post ho ngaahi vaivai. Pea ke pehē ko au ē, ko e ngaahi vaivai ē, ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki kiate au. Ka sio, ʻoku tau feinga maʻu pē tautolu ke fakaʻilonga lelei, ke fakapuka fielau ʻa e taulaʻi kitautolu he loto taʻotaʻomia mo hohaʻasia koeʻuhi he ʻoku tau sio tautolu he meʻa ʻoku toe sai ange ia kiate kitautolu. Pea tau pehē, hangē ʻoku ʻalu hotau ʻatamai, ʻoku tonu ke u pehē au, tonu ke u sino pehē, tonu ke u mata pehē. Sio, tohoaki kitautolu ia he ngaahi meʻa maama ko eni, he ʻoku nau feʻauʻauhi he kakai pē ko hai ʻoku lelei taha ʻene meʻa ʻoku fakahā mai. Ka sio ki ai, ʻoku tau fakahā ʻetau lelei, he ko e hā ʻetau lelei, tonu ke tau ʻilo ko kitautolu ko e kau angahala, ko e kakai kovi kitautolu. Ko tautolu ia ko e mālohi ʻo e ʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu, ko ʻene kelesi pē ʻoku tau moʻui ai, ʻe fai hotau liliu ai. Tohi ko ē ki Simana, ko e siasi hono ua ia. ʻA ia ko e siasi, ko e ʻuluaki siasi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakatomala, ʻene talaange ʻa e ʻamanaki ke moʻua mamahi. Ka ʻoua te mou ilifia he moʻua mamahi. ʻE fakatangaʻi kitautolu koeʻuhi ko Sīsū. ʻOua te tau ilifia. ʻOku ʻosi ʻomai ʻe Sīsū e fineʻeikina ia kiate kitautolu. Ko e lea maʻu pē ia ki he meʻa ko eni, fakapapālangi pē ia ki he ngaahi kakai ko eni, ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau toe loto ke manukiʻi kitautolu ʻe māmani, ke tau tuʻu mo e Tohi Tapu, ke tau tuʻu mo Sīsū he lau ʻa e tohi. Fakamamahi ia kiate kitautolu. Pea ʻoku tau afe kitautolu ia ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ʻa māmani, ʻo tau fakaangatatau kitautolu ki he maama ko eni. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai he maama ko eni, tau ʻomai pē ko e felāveʻi, hū mai e feʻauaki mo e kona mo e ngaahi meʻa pehē ki he siasi. Koeʻuhi ʻoku tau hanga tautolu ʻo fakaangatatau kitautolu ki he maama ko eni mo hono ʻū nāunau, koeʻuhi ke tau foʻi kitautolu he fakamamahi. Foʻi kitautolu hono lauʻikoviʻi kitautolu, foʻi kitautolu hono tukuakiʻi koviʻi kitautolu he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi. ʻOku talamai pē ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻe ʻave kimoutolu ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi pea ʻe uipi, naʻe tāʻi tuʻo nima ʻa Paula, he tā tuʻo 39 ko ē ʻa e kau Siu. Ko e hā e meʻa te ke ʻamanaki ai koe, he ʻikai ke ʻave kitautolu ki he fakamaauʻanga ʻa e siasi ʻo fakamaauʻi ai, koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua ka ke ʻilo. ʻOku ou ongoʻi he ʻaho ni, ko e ngaahi konga folofola ko ia naʻe fanongo hono lau mai he mau kiʻi houalotu naʻe fai he pongipongi fē. ʻOku lau mai, ʻoku ʻikai ke mahino ki he kakai ʻa e meʻa ko ia, ʻa e pehē ko ē te mou moʻua mamahi. Ko e he fakatangaʻi, ka fakatangaʻi ʻi he kolo ko ē mou ʻalu ki he kolo ko ē ka ʻoua te mou manavahē. ʻE, ko e ngaahi ʻatu he laumālie meʻa ke mou leaʻaki. Ko e ʻuhinga ki he kakai hangē ko kitautolu mateaki ʻi he folofola. ʻOku ʻikai ke tau loto ke fakaangatatau kitautolu ki he maama ko ē nau tali fakasōtoma, nau tali feʻauaki, nau tali meʻa ʻa e totonu ʻa e tangata, mo e totonu ʻa e fefine, mo e hā e ngaahi meʻa ko ia. Nau afe nau toki ngaahi meʻa ko ia. Ka tau tuʻu ke tau folofola ʻa e ʻOtua tau ʻamanaki ʻe fakamamahiʻi, ka ko e uki ē. ʻOua te tau ilifia he mou ua mamahi. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, Mātiu vahe 10, ilifia pē kiate ia ko ē ʻoku ne mafai ke lī koe ki heli mo ho laumālie. Ko e moʻoni pē ko au ia, ko e lea pē ngaahi meʻa ko eni ka ko e moʻoni meʻa ʻikai. Talamai ʻe he kakai tokolahi, tokua ʻoku ʻikai te u ilifia, ʻoku ou ilifia au. ʻOku ou ilifia, ʻoku ou ilifia ange au ki he ʻOtua, he ʻoku ou ilifia ki he tangata. ʻOku ou fakaʻapaʻapa pē ki he tangata, mole ke mamaʻo, ʻoku fakaʻapaʻapa lahi pē au ki he ngaahi moutolu he ngaahi siasi, mo toku laveʻi pē au moutolu, mo fakalāungaʻi au ki he ngaahi, pea u ʻalu ʻo hono lāungaʻi au ki he polisi he Māmonga, mo e ngaahi, ʻoku ou fakafetaʻi au ki he ʻEiki ai. Koeʻuhí ʻoku mahino ai kiate au ia. Ko e ngāue ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, ko ia ia ʻoku fai. ʻAmanaki, ʻikai ke tau ilifia. Ko e tonu tau ili, ʻoua te tau ilifia ki he polisi, ʻoua te tau ilifia ki he ngaahi siasi, ʻoua te tau ilifia ki he ngaahi fakatahaʻanga, ʻoua te tau ilifia ki he, tau ilifia ange ki he ʻOtua ko ē ʻoku mafai ke lī kitautolu mo hotau laumālie ki heli. Talamai ʻe tohi ʻAisea vahe 51, ko hai koe? Ko hai tuku koe ke ke ilifia ki he tangata meʻa vaivai, ʻe kai ia ʻe he ane? Ko e talanoa ʻeni ʻa e ʻOtua. Ko hai koe ke ke ilifia ki he tangata meʻa, ko au ko Falelu, te u Falelu ʻe au koe, te u fakafiemālie au koe. Mo e meʻa ʻi he māmani ko eni, ʻe ʻikai ke lava ke fakatonuhia kitautolu ia heni. Tau fakamatala tautolu ʻetau tonuhia tau ki fē, ʻikai tui ʻe taha ia ki ai. Ko hono moʻoni ʻoku hangē pē ko e fakamatala ko ē ʻetau polokalama ko eni, mo e meʻa ko e fakamatala ʻa e Tohi Tapu, ʻoku fakamatala ʻoku ʻikai ke, mole ke mamaʻo ke fakamālohiʻi ha taha ke tui ki ai. Ko e meʻa ke tui ki ai mo taʻetui ki ai, ko e meʻa ʻa e ʻOtua mo koe. Pea ko e ʻOtua ʻoku ne fakaʻā e mata, ʻoku ne fakaava hotau telinga, fakamolū e loto, fakatafoki kitautolu mei heʻetau, mei he malaʻia, ko e ke tau tafoki ʻo tui ki he folofola, ʻo ke tau kai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea tuku e folofola ko ē ke moʻui, pea ne hanga ʻo fakalele ʻetau moʻui, fakaʻaonga holo ʻetau moʻui, heʻetau lea, ʻetau fakakaukau, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku fai ʻaki e folofola. ʻA ia ko e tokua lelei Simana, ʻoua ʻe ilifia. ʻE fakatangaʻi koe, ʻaho pē ʻe 10 pea ʻosi. Ko e fakatangaʻi ko ʻetau ngaahi mamahi ko ē, he moʻui ko eni. Fuʻu nounou pē. Fakakaukau ʻa Sione Papitaiso, naʻe tuʻusi hono ʻulu, fakakaukau kia Sīsū naʻe tuki faʻo he mateʻanga fakamalaʻia. ʻAho ni ʻoku lau ʻe he kakai ngaahi mateʻanga fakamalaʻia ko e hā mo e hā. Mateʻanga fakamalaʻia talamai ʻe he Tohi Tapu, ʻa e mate ko e tuki faʻo he ʻakau, tautau he ʻakau, ko hotau ʻEiki ia naʻe mate fakamalaʻia ai koeʻuhi ko kitautolu. ʻA hono ʻuhinga ʻoku totonu ke tau loto toʻa, tau tuʻu maʻu e folofola ʻa e ʻOtua, lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua te ke ilifia he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fakamoʻoni pē ʻiate ia ki he loto ʻo e kakai. Mou ʻilo ʻoku ueʻi e loto ʻo e kakai ia ke nau ʻita, he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ongoʻi nautolu ʻoku lea atu, ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi nautolu. Ko ia ʻoku ne fakaongo atu e folofola ki honau loto. He naʻe ngaohi nautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua ke nau moʻui mei he folofola ko eni. Pea ʻoku ongoʻi ʻe he kakai ko ē ʻoku nau fehangahangai mo e folofola, ʻoku nau ongoʻi pē nautolu ʻa e lea atu ʻa e folofola kiate kinautolu he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakatonutonu ai ʻenau moʻui. Ko Peakamosi, ko e siasi hono hoko ia, ko e tala, fakatomala hoʻo puke ki he akonaki hala ko e meʻa naʻe fai. Nau puke e akonaki ko ē ʻa Pēlami, naʻa ne hanga ʻo faleʻi ʻa Pēlaki ke ne hanga ʻo fakaangahalaʻi e kakai ʻa e ʻOtua, ke ne ʻai ha makatūkia. Sela tamu tau fakamatala, tau foki ki he toenga Tohi Tapu, ʻo sio ki he ngaahi makatūkia. ʻA ia, ʻoku ou fakakaukau ke, manatuʻi ko ʻetau hanga ko ē ʻo malangaʻi e ngaahi meʻa ko ē taʻe faka-Tohi Tapu, ʻetau hanga ko ē ʻo poupouʻi ko ē, hangē ko e ngaahi meʻa ko ē fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Ko ʻetau hanga ko ē ʻo poupouʻi e ngaahi meʻa ko ia. Mou ʻilo, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fokotuʻu e makatūkia ki he siʻi kakai tui. ʻOku ʻikai ke tau talaange moʻoni kiate kinautolu. ʻOku finangalo e ʻOtua ke ʻoua te tau tui ki he ngaahi, ʻoua te tau poupou ki he ngaahi meʻa ko eni. Ke tau uki e kakai ko eni, ʻoku nau fai e meʻa ko ē ke nau fakatomala. Ka mou ʻilo ko e meʻa ko ē, ko e makatūkia ʻoku talanoa ko ē ki ai ko ē ʻa e folofola. ʻE pehē ko e neanga he, ʻe pehē Sīsū ka, ko e hā ʻetau neanga fakatūkia ʻa e tui ʻa e niʻihi. Ko e palōfesa, ko e talanoa maʻu pē ko e talanoa ki he palōfesa, ʻoku neanga fakaʻikaiʻi ʻa e folofola hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e muiʻi meʻa ia ʻe taha. Ko e muiʻi meʻa ʻe taha ko ʻetau taʻetui pē tautolu ki he folofola hotau ʻOtua, ngaahi fakahinohino ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Ka ko e palōfesa ko e neanga fakaʻikaiʻi, pea ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he tama pea u pehē, ko e ngaahi meʻa naʻe ʻuhinga Sīsū, pehē ko ē Sīsū, he laka ange ke ʻai ha maka kafu, tautau ho kia pea ke hopo he moana, hoʻo hanga ʻo hoko ko e fakatūkia. ʻA ia ko hono ʻuhinga fakatūkia ʻoku ke taʻofi e kakai mei he tui ki he moʻoni. Sio. Ko e ʻuhinga e polokalama ko eni ko e fakaʻamu ke toʻo e makatūkia ko ia, ke ʻoatu e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ke fakamoʻoni ʻa e Laumālie ki ho loto, mo hoku loto, ke fai hotau liliu ʻe hotau ʻOtua. ʻA ia ko e akonaki ʻoku fai ki he siasi ko Peakamosi. ʻOua te tau fokotuʻu e fakatomala ʻi hoʻo fokotuʻu e akonaki hala ke afe ki ai e kakai. Sio. Moʻoni ʻaupito pē ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku tau lea ki ai, hangē ko e fakasōtoma, ko e meʻa ko ē ʻa e fefine, meʻa kātoa ko ē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi potu folofola kehe ia ʻoku nau ʻomai, ʻe lava pē ʻo ʻomai ke ofeʻi ʻaki e ʻū meʻa. Ka ko hono moʻoni, ʻoku mahino ʻaupito pē moʻoni e folofola hotau ʻOtua. Fakahinohino maʻu pē ʻe he ʻaposetolo ia kiate kitautolu, ko e folofola ʻoku lea mai he folofola ʻe Tohi Tapu, ko e folofola hotau ʻOtua. Fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito pē au ia ki siʻi kau faifekau fefine, ko e pē ko e ngaahi kaungāmeʻa, ka ʻoku ʻikai ke u lea au ko e nau toko lea au ko e fakafoʻituitui. Moutolu, ʻa siʻi kakai, ko e ngata pē he kakai ngaahi siasi Penitekosi mo e hā fua eni, ʻoku mou lea, ʻoku lea ki ai ʻoku mou ʻilo fehālaaki e ngaahi meʻa ʻoku mou tui ki ai mo e meʻa Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke mou fakatomala. Koeʻuhi he kuo mou afe, kuo mou fokotuʻu e maka tūkia ke muimui hamou fānau mo e kakai, mo homou ngaahi hako, mo e ke mou sio ki ai ko e fuʻu afe lahi ʻaupito ia. ʻA ia ko e uki ko ē ki Peakamosi, fakatomala ʻi hoʻo puke ki he akonaki hala, hoko ko e fakatūkia ki he kakai ʻa e toko Taitaila. Fakatomala ko ē naʻe faiako ai ʻa e palōfita fefine. Fakatomala, he ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻá ne akonaki ʻaki, naʻá ne hanga, ʻa ia ko e, kapau te tau sio ki he ngaahi, ko e angahala lahi taha ʻoku hoko ko ē ʻi he siasi, he kuonga ko eni ʻo e lea kia Sīsū Kalaisi ko e feʻauaki. Ko e kei tau kehekehe mo e ʻaho ni. Tau sio ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻomai ʻe he ngaahi siasi he ʻaho ni, tau fai ki ai. He ko hono moʻoni foki ko hono fakaava pē e foʻi angahala ʻe taha ʻoku kātoa mai e ʻū angahala ia ki loto kiate kitautolu ke tau fihia ʻo tau. Ka ko e, fēfē ʻetau fai fakatuʻasino he lotu? Fēfē ʻetau fai e lotu ko e fai pē ke mālieʻia hotau ongoʻanga, tau fai e malanga ko e pē ke mālieʻia hotau ongoʻanga? Fēfē ʻa e ʻikai ke tau falala kitautolu ia ʻoku lava ʻe hotau ʻOtua ke ne fafanga kitautolu, ke ne tokonaki mai ke tau kai? Tau mai pē ʻo tau ki he lotu he Sāpate pea tau pehē ʻe tautolu, ka ʻoku ngāue ʻaʻaku ia ko ē te ne fai hoku tauhi. Tau lea ʻaki pē ʻe tautolu ko Sihova hoku tauhi, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ia ki ai. Fēfē ʻa hoʻo fakakaukau ko ē ko e fiefiaʻanga ʻoku ʻikai ke maʻu, ko e hā ʻoku ʻikai ke he lotu, ko e ʻikai fai ki he meʻa ko ia, ka ke ʻalu koe ki he ngaahi fiefiaʻanga kehe. Tokua ʻe toki maʻu hoʻo fiefia ʻo e ngaahi feituʻu ko ē. Fēfē ʻetau, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa, ke tau mātuʻaki taʻetui ko ē ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku uki ai, ko ʻetau vīsone ko eni ki he senituli tolu, kai e tohi. Kai e tohi, ko e anga he Tohi Tapu, fakatonutonu, fakahinohino, fakalotolahi pea ne fakafiefiaʻi ʻetau moʻui. He ʻoku tala mai ʻe he Saame 19, melie ange he honi, mahuʻinga ange ia he koula haohaoa, koula kuo ʻosi ʻasi, ʻa e folofola hotau ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku ne lava ia ke liliu kitautolu. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko he siasi ko Taitaila, ko e palōfita fefine naʻe faiako ai, pea ne fakaʻatā e feʻauaki, ka ko e uki leva ʻoku fai ʻoku pehē ni, fakatomala. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi kakai he siasi naʻe ʻikai ke nau kau he muimui he ʻū akonaki ko ē, pea naʻe pehē ange leva ʻe he ʻEiki, puke maʻu. Sio ko e foʻi akonaki ʻe ua pē, foʻi akonaki pē ʻa e ʻEiki, e folofola ʻa e ʻOtua. Puke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ua, fakatomala hoʻo taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Fakatomala he ʻikai ke tau ʻofa ki hotau ʻOtua, he ʻikai ke tau ʻuluaki ʻofa. Tau fiefia ke fanongo hono leʻo ʻapongipongi kotoa pē, leʻo ʻoto ʻofaʻanga. He ko e meʻa foki ko eni ko e meʻa ʻoku hoko ʻete ʻofa ki he ʻEiki. Te ʻofa ki he ʻEiki, te fakaʻamu ke fanongo maʻu pē ki hono leʻo, ko e hoko e ngaahi meʻa ʻoku te fanongo, te ʻalu maʻu pē ʻo kole ki he ʻEiki, tokoni mai muʻa, mai muʻa ha meʻa ke u leaʻaki, mai muʻa ha meʻa ke u fakafetaulaki ʻaki siʻi kakai ko eni, fakafonu ʻofa muʻa hoku loto. Fakamolemole mo ʻai ke au ʻi he ʻatamai, ʻi he ʻū sio, fakamolemole mo ʻai ke mate, ʻai ko hono moʻoni. Ko e teʻeki ai ko e tohi, pangale ʻa e tohi fakaʻulungaanga ʻiate kitautolu. ʻE fakaʻau ko e siasi Sātisi mālie. Ko e siasi naʻe tala ko e siasi moʻui. ʻIloʻi moʻui ka ʻoku mate. ʻAi ko hono moʻoni ko e siasi naʻa nau fai nautolu e ngaahi ngāue kehekehe ʻi tuʻa. Ko e anga ʻeku fakalea. He ko e anga ko ʻenau ngāue, ko e fakalea ko ʻenau ngāue taʻekakato. Hai, ʻuhinga taʻekakato ʻenau ngāue, pea pehē leva e meʻa. Manatu ki he meʻa ko ē naʻa ke ʻuluaki fanongo ai. Mo tauhi ki ai. Pea ke fakatomala ai. ʻAi ko hono moʻoni ʻenau ngāue nautolu, kali ʻaki e kosipeli. Naʻa nau fai pē nautolu e ngāue fakaʻofoʻofa, te nau moʻui ʻenau ngaahi ngāue kotoa pē. ʻOku ou fiefia mo e meʻa, ko e meʻa ko eni ʻoku ou poupou pē ki he ngaahi pola ko eni konifelenisi mo e ngaahi meʻa pē ka ko e. ʻOku ou fakaʻamu ke te ke falala ai. ʻOua te ke falala hoʻo misinale, ʻoua te ke falala hoʻo ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku ke fai he siasi. Ke ʻilo ʻoku mahuʻinga ke fanauʻi foʻou hoʻo moʻui ʻaʻau. Mahuʻinga ke liukava mei loto hoʻo moʻui e folofola ʻa e ʻOtua. Ko eni ko e tataka ko e fakamoʻoni mai kakai tokolahi kiate au pea ʻoku ou fakamoʻoni pē mo au ai. Ko ʻete lau ko ē, ʻoku ou lau tuʻo ua e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē, ko e moʻoni ko ʻete lau ko ē e Tohi Tapu, liliu ʻete moʻui ia. Naʻe ʻi ai pē e tokotaha he Siasi Māmonga naʻe haʻu ʻo talamai kiate au. ʻOsi ʻene mita ʻeni mano ʻene lau e Tohi Molomona. Pea ne haʻu ʻo lau e Tohi Tapu, ne fanongo ki he faʻu ki ko e ke mou lau e vahe fā ʻi he ʻaho. Pea talamai ʻe ia ʻoku mate ke liliu ʻene moʻui ʻaʻana ia. Lahi e ngaahi tala, mo e ʻilo ʻoku tau kai e tohi. Tau kai e tohi ke kakano ke tau moʻui pea ke ne liukava pea ne hanga liliu pea ne fakafiefia ʻetau moʻui. He ko e siasi Sātisi. Naʻe ʻikai ke kakato ʻenau ngāue. He tonu ke makatuʻunga ʻetau ngāue he ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhi ko e moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue ke tau ngāue ke te lava fai ʻetau fakamoʻui. Mole ke te ke maʻu ai ko e moʻui ai. Ko e meʻa pē te ke ʻilo ai ke te ke ʻilo pau ʻe ko e fakamoʻui. Ko e fakamoʻui ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai maʻatautolu, ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ʻoku fakamoʻui kitautolu ʻe he ʻEiki, ʻoku taʻekau ha ʻetau ngaahi ngāue, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke fakapikopiko. Ko e tokotaha ia ʻoku tui mate, ko e tui ʻa e tēvolo. ʻAi pē ko e tui ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ne fai ha ngāue he siasi, ʻoku ʻikai ke ne fua ha kavenga, ʻoku ʻikai ke ne fai ha misinale, ʻoku ʻikai ke ne ngaohi ha pola ki he konifelenisi, ngaahi meʻa pē. Ko e ʻuhinga ʻe kāinga, kapau te tau moʻui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe hanga ʻe he fuʻu ivi ko ia, Sīsū ko koe pē, ko e hala mo e moʻui, maʻu kotoa ha fuʻu ivi na. Ha taha ʻoku tui, ko e taha ʻoku tui ko e fuʻu ivi ʻo Kalaisi. Ivi fakamoʻui mahaki, ivi ko ē naʻe fakatuʻu ake mate, ʻoku ngāue ʻiate ia. ʻAi ko e siasi ko eni, ʻai ko e siasi ko e Sōtoma, ʻai siasi ko e Sātisi. Naʻe tala kiate kinautolu fanongo ki he kosipeli. Manatuʻi e meʻa ko ia pea ke tau fakatomala, ko e tonu ke ke ʻuluaki moʻui koe he kelesi ʻa e ʻOtua. Pea toki fai ai pē hoʻo ngaahi ngāue kotoa pē. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko kinautolu ʻoku lau mai ʻEiki, ʻEiki te nau hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. Tokolahi e kakai te nau ōmai ʻo lea ange, Mātiu vahe 7 ia. ʻEiki ko ho huafa naʻa mau palōfisai, naʻa mau kapusi, naʻa mau fai e ngaahi mana kehekehe mo e ngaahi malanga kehekehe, naʻa mau taki he siasi, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻa mau fai. Pea pehē ange ʻe Sīsū, teʻeki ke u ʻiloa kimoutolu, ʻalu meiate au, kau maumau lao. Maumau lao. Sio ki he liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Maumau lao, ko e kakai naʻa nau lotu pē, kakai ke nau tukulolo kakato ki he folofola. Ko e meʻa ʻoku ou ʻeke, tau senituli tolu ʻa e kai pē tohi. Koeʻuhi ke moʻui e folofola ʻiate kitautolu, ke ʻoua naʻa ʻalu pē mai, ʻalu mei heni kimoutolu kau maumau lao. Ko e tau he tau tole folofola ʻa e ʻOtua, tau tukulolo kakato ki ai. Ko e meʻa fakamā ʻa e ʻufiʻufi ʻulu, ʻa e tatā pē siʻi kau lotu ʻa e Siasi Tonga mo kinautolu, ko e meʻa fakamā ia. Ko e meʻa fainini kiate kitautolu e Tohi Tapu. Pea ʻoku lea pē au ki ai koeʻuhi, ʻe ʻi ai pē siʻi kakai te nau fanongo ki he folofola ko eni. Pea te nau fai ki ai, ʻoku ou fiefia pē ʻaupito ʻeku sio ki he Siasi Tonga, nau siʻi kei tau e ngaahi meʻa ka ko e ʻuhinga ʻa ʻeku talanoa. Naʻe ʻiloange ʻoku tau ʻEiki, ʻEiki pē mo fai e ngaahi fatongia mo e ngaahi mana mo e ngaahi ngāue lalahi kehekehe he siasi. Mālō hono fai e fuʻu ngāue ko ia. Ka ʻoku fēfē hotau tauhi e folofola ʻa hotau ʻOtua? Naʻa ʻoku ke kau he kau maumau lao, tonu ke fai fē? Manatuʻi e talanoa kia Sīsū. Talamai ʻe Sīsū, ko ʻeku fanga sipi, ʻoku ou ʻilo honau hingoa. Pea ʻoku ʻilo ʻe heʻeku fanga sipi ʻa ē ko e leʻo ʻo e tauhi. Ko fē e leʻo ʻo e tauhi? Ko e Tohi Tapu. Ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e leʻo ia ʻo e tauhi. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau tauhi ʻene folofola. ʻOku ʻikai ko e ke tau tauhi lao ka ko ʻene folofola ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia. Ngaahi palōmesi ʻa hotau ʻOtua ʻoku fakalele ʻaki ʻetau moʻui he tapa kotoa pē, kotoa pē. Filatelifia leva ko e siasi naʻa nau tauhi e folofola pea talaange ke nau kātaki, puke maʻu e vave kuo ʻalu atu. Ko Leotisia, ko e siasi naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau vā moʻui mo e ʻEiki, kāinga. Ko e vā moʻui mo e ʻEiki, ko e vā moʻui ko e mo hoto mali, te talanoa ki ai ʻaho kotoa pē, te tala ki ai, te ʻofa ki ai, te fakakaukau maʻu pē ki ai, sio ko e moʻui hoto vā mo hoto mali. Meʻa tonu ke ke fai maʻu pē ko e tangata, ʻaho kotoa pē fakahā hoʻo ʻofa, tala ko e mali fakaʻofoʻofa. Pea kapau ʻoku ke fakaʻofoʻofa, ange ha sēniti ke ʻalu teuteu ke fakaʻofoʻofa, ke ke sio ki hoʻo fakaʻofoʻofa. He ko e ngāue ʻa Sīsū fai ko hono mali, ʻa e taimi ni taʻane, ne fakaʻofoʻofa ʻe kitautolu ʻaki ʻene kelesi. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe hoko ʻi Leotisia, naʻe ʻikai ke nau vā moʻui, naʻa nau maʻu ʻenautolu e meʻa kotoa pē, ko e siasi naʻe tuʻumālie. Ka ko Sīsū eni ʻoku ʻi tuʻa pē, Sīsū ko e fakaongo ki hoku leʻo. Sio, ko ia ʻe fanongo ki hoku leʻo ʻe folofola. Pea ne toʻo e matapā, te u kai efiafi mo ia, pea te ne kai efiafi mo ia. ʻE kāinga, ʻai ke ʻi ai haʻatau vā moʻui mo e ʻEiki. Ke moʻui hotau vā ko e kai e tohi, ʻaho kotoa pē kai e tohi, pea ke lea ʻaki ki he ʻEiki. Pea ke fanongo ki he tohi, ʻe ʻomai ʻe he tohi kiate koe ʻa e ngaahi fakahinohino hoʻo moʻui, ngaahi fakalotolahi, ngaahi meʻa ke ke fiefia ai, kai e tohi. ʻEiki, mau kole kiate koe ke mau kai hoʻo folofola ʻaho kotoa pē. Ko e vīsone ki he senituli tolu ʻo e lotu, ke pukepuke loto ʻi tapu ʻi Tonga. Ko e lotu ena mau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.